हमार पिया हमसे, हमार पिया हमसे ना बोलैं, हमसे ना बोलैं सखी, हमसे ना बोलैं, हमसे ना बोलैं सखी, हमसे ना बोलैं, भेद हिया के नाहीं खोलैं, हमार पिया हमसे, हमार पिया हमसे ना बोलैं। अरे मोरी माई, आज केव आवे वाला तो नाहीं है, कौआ बोलत है। लागत है चार रोटी फाजिले बनावे परी का। बहुत बढ़िया माँ, तो का बनावत है बड़की अम्मा? तोहरे नाकी महइ जवा पकड़ लिहे, घर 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 घिर्राइ लइ जाए। अरे बड़की अम्मा, करेला के भरुआ बनावत हू, हमें बहुत नीक लागत है। हाँ, तोहरे ही ताई तो बनावत रहेन, तूही का अगोरत रहेन कि आओ चार ठू धमक लियो। कल्हियाँ से भूखी रहेन, मुँह तर भी पानी नाहीं गा है। आई अने बड़की अम्मा करेला के भरुआ बनावत तू बड़ा नीक लागत है। बड़की अम्मा, हुए चाहे जवन ना, लेकिन हम खाबे, और खाब और फुलगनो खाती लेके जाब। हो पिछोड़ा कौआ बैठा है, बोलत है, तब से जा उड़ाया जा। जा, जा उड़ाया तो भले आओ तो देइ। अरे बड़की अम्मा रहाई दियो, कौआ बोली, तो मौसी अइहैं, मौसिया अइहैं, मामा अइहैं, नानी अइहैं, सब लोग अइहैं, मिठाई लेके अइहैं, और जब जाए लगिहैं तो हमैं रुपया देहैं। अरे झुमकी पर झुलनिया दिल बहार छोटी ननदी, झुमकी पर झुलनिया दिल बहार छोटी ननदी, आपन पियवा ना देबई उधार छोटी ननदी। अरे मांगनी उमर जाई है दुबराय छोटी ननदी, मांगनी उमर जाई है दुबराय छोटी ननदी, आपन पियवा ना देबई उधार छोटी ननदी। वाह, वाह, मम्मी, वाह, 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 बड़की अम्मा, वाह, वाह, बहुत बढ़िया गाना। अरे दखिनहा, येतना पियाज तोहरे कहाँ रहा हो? कहियो चर्चा नाहीं किहिउ, ना तो दू चार ठू दिहिउ, तड़का उड़का दिए बने। अरे जिज्जी, भैया आए रहा कल्हियाँ, मनई आधा बोरा पियाज ले आइन। जानू, तो हम कहे लाओ बड़की जिज्जी हियाँ दे दी, ललको हियाँ दे दी, बूढ़ो हियाँ दे दी। अरे कहो दखिनहा, खाओ पियो हमरे हियाँ, बैठौ बतुआओ हमरे हियाँ, और हिसवा ललको के लगाई देती हो। अरे जिज्जी, सोचेन वनहूक दे देई। अच्छा, जउ ना सोचतिउ तो हमें ढेर ना मिलत। अरे हमारे जिज्जी अब ही धरा है, हम मारे अथवा के थोड़ा थोड़ा दई है सबके यहाँ, खराब ना हो जाए, सरी ना जाए। ये कलुआ एक ठो पियाज काटिस, नून तेल रोटी मिला के खाइस, और नहीं कुल वैसे धरा है। अच्छा, अब समझेन काहे तू दानवीर बनी है, मतलब पियाज सड़त रहा तो सोचू लाओ बाँटी देई। बड़की अम्मा, तब आज दोपहर में पियाजी के पकौड़ा बने के चाही। फुलगनवा के हम बोलाई लाई, उहे बनाई नीक के, खाली बैठ के खाओ। दखिनहा, जब तू पियजिया लेके आई है, तो कड़ुक तेलो लिहे आओ, बनइ पकौड़ा, दिन भर छनइ, खावा जाए सब, हमरे ही सब का है, टोलो मोहल्ला बुलाई लिहा जाए। हाय रे मोरी मैया, हाय रे दादा, अरे जीजी, तनी देखो कलुआ गोड़वा में चप्पल खनवा भर भस्ट कै दी तब तो खाहू लायक नाई है तू का। नाहीं दखिनहा, अइसा है ना, हम कल्हियाँ रहेन बड़का अतवार भूखी, तो कल्हिए से हम हई भूखी, कुछ खाए पिए नाहीं ही, तो हम्मे खाए लायक है, तुहें भले न खाए लायक होए। ए झिनकुआ के अम्मा। अरे हो लियो दादा, झिनकू बप्पा हमरे बोलावत बाटे, मारे गुस्सा के लाल पियर भए हुइहैं। अरे मोटकी भैंसिया, कहाँ मरि गए? अरे मरिकाटू तू, हई जवा भगवती लूटिके लइका चली जाए, आइत बाटे। अरे भैया, हमें कह दी जाओ, सहादा काट लाओ, काटी ढोई अकेले उठाए, बताओ ले, देखाई नहीं पड़ती, तभी न गोहराइत है। पता नहीं कहाँ कौन गप सप मारत हो ये मेहरारू के बीचे बैठे। और ये ललकी दखिनहिया मारी हमार मेहरारू का आदत खराब कइ दी। कौनो ना ई काम करे देती, जैसे काम करे जो सौकियाबो करे कब्बो, तो हुना बैठी है गल छटाए। और यहाँ वहाँ का पंचाइत भैया, यहाँ वहाँ पंचाइत। अब का कही, चलित है बताइत है। एक तो दुई दुई बोझ धई लिहन, के और 10 चक्कर हमें लगावे के ना पड़े। का कही, आए होत मोटकी, थोड़े को हो लइ लेवत, आसान पड़ जात। ए मोटकी, मोटकी रे। का नटई फारत बाट्यो? हे मोटकी, हे मोटकी। अरे, कतना खिया जाई थी जौन पसाइ लेते हौ। तू अन्न खाते नाही हौ, बाकी सब खाई लेते, तू पौते नाही हौ, खानवे नाही पावत हौ। ये जे देखी तो ये कही कि मनई का अपने खाना नाही देती। अब ई के सोचत कि 20 20 रोटी धइके हूलत हौ। कलुआ साइरस कहे रहे हैं कि आइ थोड़ा थोड़ा ढोवाइ लिहे।